Bin l' bondjoû à vos-ôtes tortos. Su l' gazète d'audjoûrdu, il èst scrît qui l' mitan dès djins qu'avin.n' dèdja rit'nu leûs vacances ont lèyî tchêr leû plan d'aler au lon èt qu'i d'mèreront è nosse payis. Bin sûr, i gn-a l' payis flamind avou l' mér èt sès plâjes, dès bèlès viles come Bruges ou d'abôrd Gand, dès bias muséyes, i gn-a Brussèle èt s' Grand-Place. Mins mi, dins ç' biyèt-ci, dji vos vôreûve propôser d' voyadjî èl Walonîye èt d'aler insi discouviè lès biatés d'amon nos-ôtes. I gn-a nin co là si lontins, avou deûs familes, nos-avans stî veûy l'èglîje di Wahau, Waha, come on dit, Mautche, tot binaujes, lès quate èfants, d'admirer lès cârôs, vitraux, come on dit è francès, da Jean-Michel Folon, à 10 eûres au matin, pa on bia djoû d' solia. Rintrés à leû maujone, il ont c'mincî à fé zèls-minmes dès dèssins d' cârôs avou totes sôtes di coleûrs. C'èst dîre si nosse patrimwin.ne conte co branmint po lès djon.nes d'audjoûrdu, quand on lzî fêt discouviè one saqwè d' bia. One ôte idéye. I gn-a, à costé d' vosse maujone, oudôbin nin fwârt lon di d'là, dès bias p'tits cwins jamés parèys. Dji sondje à saquants valéyes tot l' long d' l'êwe, aus cènes dèl Sèmwès, di l'Oûte oudôbin dèl Lèsse. Èt si vos porminez voltî à pîd, à tch'fau oudôbin à vélo, vos vièroz qu' cès payisadjes-là, i val'nut bin lès pus bias dèl France, don. Bin sovint, tot fiant cès pormwin.nâdes-là, vos tchèyoz su onk dès pus bias viladjes di Walonîye, ou su on amia yût' dès râres, su on vî tchèstia, ou su one abîye. Lèyoz vost-auto à Houx, su l' vôye di Dinant, nin fwârt lon d'Uwâr, au pîd do tchèstia d' Pwèlvatche, purdoz l' pî-sinte jusqu'à l' copète. Vêla au-d'zeû, vos vièroz l' payis d' Moûse come vos n' l'avoz jamés vèyu. One miète pus lon, minme afêre à Montaigle, dins l' valéye dèl Molignée. À costé do tchèstia, vos p'loz prinde on tch'min pa l' bwès jusqu'à Haut-le-Wastia, èt riv'nu pa lès d'zeûs, oubin pa l' valéye jusqu'à Marèdsoûs. Mi, ç' qui dj'in.me co l' mia, c'èst d'aler one djoûrnéye à Orval. Vêla, au chinon do bwès d' Florenville, i gn-a l'abîye. Bin sûr, dès masses di djins vègn'nut jusqu'à là, aus pus bias djoûs d' l'èsté, po l' bîre èt po l' fromadje. On-a qui l' bin qu'on s' fêt, don. Comint ç' qui ça pôreûve yèsse ôtrèmint ? I sont-st-à pwin.ne foû d' leû vwèture, lès tourisses, qui l' goût dèl brèssène vint kèkî leûs narènes, èt qu'i vor'nut au pus abîye à l'Ange Gardien. Siya, c'èst l' nom do cabarèt d'à costé. Po-z-î goster l' bîre, pieûsemint, bin sûr. Mi, vêla, dj'î va po-z-aler au d'dins d' l'abîye. Èt dj'intère come si ç' sèreûve dins on-ôte monde. Branmint dès djins vèy'nut voltî Orval. Il èst vré qu'i n'ont nin assez d' leûs deûs-ouy po trover l' décôr bia au-d'là. Dès grands bâtimints coleûr pîre di France, adjustés onk à l'ôte. Tot èst-adjinç'né au pére dès pôces. Dès r'mouyes qui vont fwârt bin èchone avou lès paukîs r'tayîs come i faut. Au mitan, i gn-a on vèvî avou saquants pèchons. Èt al chîje, quand l' solia èva, èt qu'one lampe vint lumer l'Avièrje, one èstatuwe foû mèzeûre su li d'vant d' l'èglîje, on comprind d'où vint qui l' biaté vos mwin.ne ôte paut. Nin sbarant non pus qu' dès-ârtisses, dès powètes, dès politicyins, dji sondje à Maurice Carême ou à François Perin, èt à tant d's-ôtes, î ont v'nu passer dès samwin.nes. Chaque côp, mi, dji passe là on momint tot r'pôjant, fwârt lon do trayin dès djoûs. Oyi ça, nuchîz one pau di r'wétî one gazète qui fêt r'sôrti lès biatés dèl Walonîye. On-z-è trouve dins tos lès bons botikes aus lîves. Do timps d' vos condjîs, vos-âroz todi one saqwè d' bin à-z-aler veûy, nin lon èri d' vosse maujone. Afêre di lîves, si vos v'loz discouviè li vî Nameur come vos n' l'avoz jamés vèyu, i vos faut ach'ter lès deûs lîves da Richard Dessart, qui boute avou nos-ôtes vêci à RCF Sud Belgique. Èt dji n' fé nin one rèclame por li, savoz, pace qui cès deûs bias lîves-là vos f'ront aler veûy lès bias p'tits cwins d' nosse bèle vile, avou lès bounès-èsplikéyes. Cès deûs lîves, Namur vous est contée, pa Richard Dessart, dins tos lès bons botikes di lîves di Nameur, bin sûr. À RCF, volà arivé l' timps dès condjîs. Adon, mi èto, dji m' va fé one tautche. Lès mwêjès linwes dîront qui dj'a d'djà stî trwès mwès è condjî. Ci n'èst nin l' vré, don, ça. Non.na. Dj'a bouté ostant qu' d'vant èt, po vos-ôtes, dji m'a mètu à scrîre lès 14 biyèts è walon. Nos nos r'trouverans au mwès d' sètimbe, tos lès londis. Co todi avou dès mèssadjes è walon, bin sûr. Èt come ci sèrè l' timps dès Fièsses di Walonîye light, qué lêd mot walon, don, light, bin, nos causerans dèl mèsse do londi 21. Èt dîre comint ç' qui nosse vî lingadje èst todi à l'oneûr amon nos-ôtes, ci sèrè one samwin.ne su l' walon, au mitan do mwès d' sètimbe. Bon condjî à vos-ôtes tortos, èt jusqu'à l' p'tite dicauce au mwès d' sètimbe, don.